Bua ơi, khăn dú lốc ꞌquá ꞌnạ. Khăn ꞌhịn ꞌnớ lo, ꞌí ơ, chao ꞌí. ꞌÍ cá hảo hẳn khăn ꞌmếng đék ꞌquá thời gian ꞌí. Pên hăng. Đảy say ꞌpá thơng hăng ꞌquá. Cứ khăn ꞌhịn ꞌnớ, khay ꞌnọ pay ꞌcọ ꞌmá. Ăn pét ꞌchớ ăn ꞌpo mưa ꞌnọng ꞌtưa chao ꞌnớ ꞌquá. Ừ, ꞌsịn ꞌnớ ꞌnọng ơi. Khay ꞌcọ thảu ké hé ꞌdan ꞌmá ꞌlẹo ꞌcọ ꞌchạ au ꞌpiạk pay ꞌnọi ꞌnưng lo báu hẳn đi ꞌnớ lo. Cá bộ máy ꞌmắn ꞌtếng ꞌcọ ꞌnhắng dú hẳn ꞌquá. Ừ, hả, ăn ꞌvắn. Chốt nghiên đó, ba tham nhiêu ăn bơn. Ờ, son ba bộ máy ꞌmắn ꞌnhắng nghiên dú hẳn ꞌnớ. ꞌQuá ꞌcọ. ꞌNọng ꞌmứng chăm ꞌmá chang tham cai ꞌcọ cai đen ꞌcọ ꞌnị ꞌnạ, bua. Hương sư ꞌmứng ꞌchớ hương ꞌhụ lác ꞌhụ đẻm ꞌmá ế ꞌcọ ꞌnị ꞌnị. Chốt tham ăn đa ꞌcọ chốt tham đe, ꞌmá ꞌmắn hẳn phới, khăn ꞌmếng ꞌnhó ꞌlẹo phới, ꞌquá. Phới ba ꞌmá tham ꞌhọt ꞌló ꞌdọn ꞌmá ꞌmá ꞌnị ꞌquá. ꞌNọng ꞌmá ꞌmứng bớt nẻ ꞌhọt khăm bón ăn hẳn ꞌnọi. Hẳn ꞌnhắng bớt pin ꞌmá ꞌlẹo. Đang ꞌcọ ꞌnạ ꞌlẹo khay. Thời gian báng ai Điện Xuân hương cơn ba ét hương ꞌmắn ét ꞌlạ hên ꞌmưa hên đé. Ú, ét hương, té ét hương phướng lo hua chao hua ꞌcọ ꞌnớ. Ai Điện Xuân ai ngắm ꞌcọ ꞌtú ꞌhọt. Cơn khay báu ꞌmá à? Ai Điện Xuân ꞌcọ báu ꞌmá à? Khăn dú lốc ꞌquá, dú tảu ꞌhướn dảo. ꞌÍ ai ꞌtáng khăn ꞌmá lốc ꞌquá. Chớ té ꞌchua cơn ꞌmá đé ꞌnọ. Khắp xa đa. Chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ưới ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, au căn ꞌmá kin đaư ꞌquá. ꞌI ꞌnọ ꞌmía ꞌnạ ꞌngọ ꞌquá ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌnị phaư ꞌcọ ꞌmá ꞌpi ꞌnọng au căn ꞌmá kin đaư. ꞌI ꞌcốn ꞌchá lo ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMự ꞌnị té ꞌi ꞌnung ꞌcọ é ꞌmuôn ꞌi hẳn ꞌnọ. Chao ꞌnớ, chao ưới ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, chao ai ꞌnớ. Ú, chao ai ꞌcốn chăn ꞌnớ. Thơng tam ꞌnán báu hên ꞌdiến đứm sia lả. Ú, ꞌchí hên ꞌnhắng sứa sửa bôi ꞌmá ꞌnọ ꞌmá êm ơi, khăn dú lốc ꞌquá. Ai. Mết cớ đi ꞌchăn ꞌnọ, sương khắp ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmá, sương ꞌcọ ꞌnhắng ꞌmuôn, sương ꞌchạ ꞌnghín ꞌphắng ꞌnạ. Pét tiếu mết ꞌpá ꞌnạ. Sương ꞌcọ ai, dọn dăn dăn. Dọn dăn dăn. Chơ ꞌcứ ꞌhế cáy tó cáy ꞌnọ, điêu ꞌkhư điếng ꞌkhư điếng ra lo báu. ꞌCứ ꞌhế cáy thươn ꞌnọ, cáy thươn tốc ꞌná ꞌhón, cáy ꞌcón tốc tông đủ, ꞌchu phả chắng đổng ꞌmá ꞌcọ ꞌnị. Báu ưới ꞌmá ai. Hả? Cứ khách cho nó chinh đi. Ăn đi. Bố ăn muốn ăn đâu chinh cọ. Nữa. Nó cài mất nửa ăn cọ. Cài mất nửa ăn sẽ đó cọ. Chú Hùng Kiên ꞌmá đó rồi, mà ơi, chú Hùng Kiên này. Ăn ꞌmá ꞌmen ꞌchu té đếc kin teng. Ai Kiên ơi, ꞌchu té đếc kin ỏi. Đau ai cu được quá. Ai Kiên ơi, ꞌchu té ꞌnọi kin ỏi. Lắm ꞌnưng phá sông, ai ꞌcọ ꞌmá hẳn ꞌnê ꞌpi ꞌnọ. Khăn đeo, khăn đau kiểu. Có cái máy chụp cái này. Ai, khắp kém sắm nào, nó nhấp biển số có phản quá. Đi, cái này đây. Khăn đường kiểu có cùm nữa mà cán đấy ai Kiên ơi nó. Để căng sướng giỏi ra đi đấy. Ai chắng hé ꞌmá chang tháy sửa, bò ꞌrội ꞌmá chăn đé đi, cơn đé chu phơi đi, phua sáu cuốn sướng nong no. Chu phơi đi, nong chào dệt phua khuẩn, sẽ đắc quá ai quá mừng na. Hảo cao à. Kháo ꞌnưng ꞌnọng ꞌchí tản, pên ꞌchu ꞌchí dú hiếng pheng đắc ꞌquá. Ai Chinh ơi, hưng tam ꞌnán ꞌpá hên. Nhường sư chắng hé ꞌmá chăn ꞌchái pé đuông bìn siểu cơn ꞌnê mưng na. Ai Chinh ơi, hên đe. Ai Chinh ơi, cốn sướng sáu nó. Ai Chinh ơi, ra ꞌnị. Hế ꞌnọng cá ꞌmặc ꞌnhính ꞌtẹo ꞌmá ꞌngai đỏ bơ, té cá sướng. Áo cúng mết sáo. Chu ꞌnọng à? Áo cúng mết sáo ăn cỏ pí sí, ôi, im ơi. Áo cúng mết sáo mà nè. Chứ sáo cúng mết sáo im ơi. Cá ba đỏ. Song ꞌcốn su hát ꞌchí piếng ăn ꞌtẹ ꞌnọ. Hón nè, ꞌchí piếng ꞌtẹo nè. Hát piếng ꞌtẹ hên thôi. Hát ꞌchí men đi chăn nó ý là. Áo vua chứ áo thắm. Ăn đi. Mưa cá hít chăn bọ. Mưa hít chăn bọ. Mưa na, na buổi, mưa à? Mưa thẳng đi mưa. Ừ, thẳng đi mưa đó. Hai ý đêm táng ý nó mưa cứ nói chung đấy à? Mưa đấy ý, mưa ý, mưa đấy ý. Ừ. Mưa ý, mưa ngày. Đêm táng ý. Mở đằng ấy thôi. Bản tịch cấu đó. Mưa na. Ai Hổng Kiên ớ. Mẹ chu chảu mẹ sống lu thả nưng ăn mà đài cử mà bắt tay nó bác cái đá đâu ăn. Ai Chinh phải khắp đi. Khắp sẽ ít thơm nè. Nam đi hao nè phải. Nó. Ê, nó ngã, nó ngã, chắc chín tàu đàm tê hòn tắt đây bà. Ăn nhang. Chứ phải, chứ phải cái đó. Phải là hiếm hoài ăn nè. Phải tao nè, phải chính nè. Chính ô nè. Mắn áo chính, hết chính ôi mắn nặng nó. Mắn áo ô quá. Ia. Chu ai Hổng à na, chu ai Hổng kia na ia. Hả? Phở ni ia, chu ai Hổng kia na. Phở ni qua. Phở ni ia. Phở ni ia. Phở ni ia, chu ai Hổng kia na nè. Chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌi lau pi pơng lau piêng, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌchái lui ꞌI cha hảư ꞌmá sưa chák căn ꞌi à. ꞌCốn chăn si ưới cá mi lắp. Đơ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, lai ꞌpi lai ꞌnọng hêng ꞌmá kin khay à, lu à, ꞌnọng au khăn au sia con, lu lu, au ꞌmá ꞌnọng hua nho hảư ne, ꞌmắn sên, ꞌmắn pên nha lai ꞌcốn, pay đi, pay đi lo, ꞌmắn cha đi nảy lê. Ú, pên tô côn la, lo ꞌi ꞌnạ. ꞌI mư ne iêng. Nia, ꞌi thông long chák ꞌnặn pay pa. Ú, té lo ꞌi ꞌnạ. Thiên. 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 Thiên po ao có nả, pên po ao quá. Ao, pên po ao. Ó, í khaư í chi má tẳng đan pả đan ná, đan pả đan ná, chaư vạy nả. Ơ, tè đan chaư mí hại đé. Tè lo í nả, cai chaư cai hèng lới với, hả ơi, tỏi hẳư bản nhăng bá báu mí nhăng hại má bản. Ố, nả chinh, chi hẳư má chăn chaư căn cư ca ren kè nị nả. Thơm, pay chết nả. Nhăng đảng má, nhăng đảng đảy má hư nưng. Ăn nị chaư. Mưng hả va lớ, điêu khảu đók cuổi. Chắp đan pay. Pờn có má kin lảu lai cốn, lai pi lai nọng. Ải Đinh ơi, ăn nả, sao pả Soan lung Soan cắp khăn dú mèn, nứk va mắn nị báu má. Au sao khá pay khá mun nả. Ối, tè lo báu đảy chạng đớ quá. Mắn pên bản nị nó. Tè lo í nả. Pay má hẳư nọng, chông ca thin pay kin au êng, au pay. Hèn sao đók nớ nó. Nị tẳng sao mắn cư điêu chảu. Hèn lẹo nớ, mắn có báu vang đảy nớ nó. Má sú phức nặn đók. Chảu nớ, chảu, pi nọng nớ, pi nọng nớ. Pi nọng đớ, mắc phăng đớ, có hẳư va muôn, ố hố, ăn động viên tinh thần, khích lệ khửn hả mắn nả, đảy mí video ê nó, pi nọng nớ. Báu muôn có va au hánh nả lan nhính nớ, í nị nớ. Nị, pi nọng có hánh động viên cố gắng đók, ăn hẳư va báu muôn nị nó, có chi báu mí ăn động lực căn nả. Hẳư va pi nọng va muôn, au hánh khắp nả lan nhính nớ, hák tè nọng nhính nớ, hẳư nọng có chảu hánh cố gắng, phát huy tè khảu má má nó. Chủ yếu là động viên căn, chủ yếu là động viên. Căn đó, ăn đó động viên tinh thần, ăn khích lệ khửn hỉn má. Đảy hên dú nưa nả với. Hên mắn hưng lới nả. Chắc sao tô sẳng sa xe duôm má ế nị, tè cá khảu tang xe duôm má lá lả, khaư í va khắp tắc tè chi va má tang tin ải khí xe duôm má chi va hẳư ná lá háu pay nả. Lá mo nó, au chi tum. Kin au chi tum pi tè í bả lá mo lai nó, í háu suôn nị ải tèng má sáư đi, au suôn khảu ổm ơi, ăn song ăn nị lẹ, ăn đảy, ăn a riêu. Nị cư háu sa nả đảy pi. Nọng, nị cư lớ. Ới, háu mí ải tèng va, suôn điêu có quám tẳng. Tẳng í nhăng. Pay khảng nả khảng lăng, pay mong khảng nả, bẹp nị, ải nhăng báu đảy ải khèng va. Ải khèng va. Ải khèng va, khao khạt nứk va pết ca sia, í đók va. Tỏng ngáy nghi khắp. Hẳư hốc chên. Nọng nớ. Í đók khảu bôn tô lá iệt nả. Khăn đó quá, pi nọng ơi. Nè. Ê, mẹ đây, khăn ca sĩ chưa được má thôi nè. Chứ. Bạn không điêu. Chứ bạn không điêu, mướng phăng. Mướn thầy ngủ. Ý nè. Ý tao cũng đi. Ý cái chữ điện. Ăn vả ăn mà qua nè. Ôi, ý khảu má phăng, má phăng sủa yên nè. Ăn đấy. Chính yên nè. Mự đấy ăn là men men. Mẹ sang bữa đấy. Thơm thơm. Sắm cốt số đó khắp phòng bắt thòm phải đó. Cảm ơn ý nó. Bơ. Cái thằng làng. Mí, mí pi nọng ba nhá, ăn bắn chè muôn sướng hua chaư khửn. Cái nhó hàng khửn đi quá. Chè nhó khửn nó. Cái ta phone cả mà, mà nó anh đủ na nhung thế nào cả má thôi. Thế đó. Hà bà mình nhìn mà nó. Nao té nao ba té mưng hoa mà nó hà nôm pên chít chít nao hình. Khắp muôn té muôn ba. Au căn tỏn đé nớ, pi nọng nớ, sướng hên đó. Nao nớ, chào căn nớ. Để má po một ca sĩ, à, ý nọng dú Sơn La có nị. Ừ, nọng dú Sơn La, nọng dú Quỳnh Nhai, ý. Mướng Thẻ có po phèn, nọng phèn nọng Sơn La. Pi nọng dú Sơn La. Nọng té muôn má cái té muôn hiện tại, hiện tại sao mà đi đó. Chào nớ, pi nọng đó. Ăn đấy cuồng té pung nọng ăn giết ảo đấy, ý đấy. Bà, bà, nắng nó té pung nọng té tụi đi ngân là nó đấy, nó ý nó. Khắp sao phải dùng.